Haji Saripudin. Oi. Si makapamandu menem sa lekitanu, si Sheikh Abdulatip Pinagayao. Nia den sekanin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله. Manga lusud sa tian sa kanu agama Islam, ulian nu pedtatanud sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala a tatag na sekanin i pangenian tanu, pangalimbaban tanu langun u nasisita tanu, sia kanu uyag-uyagan tanu sa dunya, taman den kanu uyag-uyagan tanu sa gai antu a mauli. Lalu tanu i pagandud sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagid kami intu na pedsukur tanu sa Allah sa tidtu-tidtu a kapedsukur, sa pakaukit sa kanu manga dila tanu, enggu taman den sia sa kanu pamusungan tanu, ka ya ginasun su Allahu Subhanahu wa Ta'ala i tampat a panginsukuran u langun u sekitanu, manga lusud sa tian sa kanu agama Islam. Ulian u di ku pan pakaenggay su maudu, ya tanu maudu sia na su kinadtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala antu sa dalem Qur'an. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Na pakapamaindeg ami menem su sajahatra, mana su kadtalu nami salkanu, salamandua nami salkanu, aniapa i sajahatra a dilibu, u masampay tanu su maana nu nia, mana su kinakapedtalu nami salkanu: Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Su nia ba, na edtapi kami, kabaluy a ibaguman atawa ka aman ba i tazkir, ibaguman tanu sia sa kanu pangagi tanu, na ya nami kapangeni sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na unut den su dua tanu sa kanu binatia nu qari tanu antu a nakineg tanu kagina, sa taliman nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala su langu-langun nu ibadat tanu, saka labi-labi den sa kanu nia ba a barakat a ulan-ulan tanu, sa saguna ba nia a gai a linamudep den sa maya su ika-15 sia sa kanu Zulhijjah. Na katawan tanu i madakel sa kanu manga pagali tanu, manga pakat tanu, i nakapila ka padian saguna, nakapila gai saguna, na di tanu silan gatagapeda, enggu di tanu silan kailay sabapin sa kanu entu a performance nilan, sa kanu kinapanihajji nilan, kinaangay nilan lu sa kanu Baitullahil Haram, sia sa kanu kinakumplitu kanu lima timan a rukun nu agama tanu a agama Islam. Nia bun den ba i maudu tanu saguna, na malu natiagka su manga sahaba nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, labi den su Abu Bakar As-Siddiq. Kagina advance i kapegkatau nin sa kanu langu-langun u wahi kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andang den a natawan nin i apabila ka makatingguma su nia ba ayatan na mapakay a edtalun sa mangagan den makapita-pitas atawa ka mangagan den mawafat su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanu nia ba a ayatan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na masla benal i nakadalem lun. Kagina nia ba i kinapambidaya nin sa kanu langu-langun u manga diyanat sa intiru dunya. Na sabapin sa kanu nia ba ayatan na pinadtakena nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam i nia ba a gai. Su ped sia sa kanu riwaya na nia ba a gai na lu natabu i kinatulun u nia ayatan sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. sa kanu timpu nu Yaum Arafah. Ya nin maana, na nauba na ka u niya ba natarima su niya ba ayatan sa Arafah, sa su ped a talu na tig nin a Yaumul Jumu'ah. Na ilain tanu sa maya niya i alakan nin kanu niya ba a kinapanihaji. Na ilain tanu na iya tanu kinadsambayang, kina-declare u Darul Ifta sa kadsambayang sa Idul Adha na Yaumus Sabt. Kagina ka maitu na iya ntu Yaum Arafah na ikasiyaw siya kanu Zulhijjah, su pedsambayangan kanu Yaumul Idul Adha na ika-10 siya kanu Zulhijjah, na siya kanu Sabtu, iya maitu na masiken siya na ginusud silan sa gena Giyamat su Yaum Arafah. Mga lusud sa tiyan sa kanu agama Islam. Iya tanu pedtuntayan siya na declaration u Allah Subhanahu wa Ta'ala niya siya sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa istikmal. Istikmal, ya nin maana na kinumplitu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala den su agama tanu ba niya a agama Islam. Den kagina ka kinumplitu, na da den pangilain nengka a ped pan a agama a kaandigan nengka sa kanu uyag-uyagan nengka, taman den kanu uyag-uyagan nengka siya sa dunya, iya di tabiya na su niya ba su agama ba ntu a agama Islam. Sa maitu ba sa kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala ntu. Sa saguna ba niya, tig iyan, a gay, na kinumplitu ku den salka, ya Rasulullah, kinumplitu ku salkanu su langun-langun u limu ku salkanu. Langun u nasisita nu siya sa kanu dunya. Dunya nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kinumplitu den, iya maana nin na kinumplitu su agama tanu agama Islam. Sabap sa kanu kakumplituan u agama tanu agama Islam, na iya tanu kapegkasabut sa niya, na siya sa kanu asas, na lima timan i rukun u agama tanu agama Islam, na siya den kakumplituan nin sa kanu kapanihaji, atawa ka ntu ba i ikalima rukun u agama tanu agama Islam, na siya kanu kapanihaji. Kagina ka maitu na ped sa kanu gambitiya tanu siya ba. Na pidtawa niya a di den mun makauma sa kanu walay nu Allah su ulipen u Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya di tabiya na tidtu-tidtu sekanin a nag-istikmal, atawa ka kinumplitu nin sa kanu ginawa nin, kanu pamusungan nin, nakadsapa nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i da den kadnan nin a masimba nin, kapaginugutan nin, kapangalimbaban nin, iya di tabiya na sekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa kanu ntu na nailay tanu i langun-langun u pagingedan sa intiru dunya na naumpung silan lu. Sa su kinaumpung nilan lu na satiman bu i sabap nin ka su ibadah. Simba salkanin a Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na kagina ka satiman bu na naumpung silan, na ya nin maana na su agama Islam ba niya ba, na di den ndua-dua su entain i pagagama, entain i mataw, atawa ka entain i nakapangagi siya sa kanu niya ba agama tanu agama Islam, kagina iya ku kapedtalu sa di den ndua-dua na aden antu na magedsak-edsak pan i ginawa nin siya sa kanu kapamandu nin, kanu entain i dait a pamandun nin, kagina niya ba na ipagimbatay. Su agama tanu agama Islam na niya bun sa kanu Qur'an u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na inatag u hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu na di dait a jungkiang bangking su maginged. Kagina aden basis tanu ka su Qur'an u Allah, nanggu su sunnah u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka tembu ba ntu satiman antu ayatan na nadtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa satiman antu ayatan, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Innalladhina qalu rabbunallah, thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu. Nadtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, atagin su siran antu a namaritiya sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na kagina ka namaritiya sa Allah ka initatbik iran, ininggulan iran su lima rukun u agama Islam nanggu su nem rukun a iman, na iya nilan den madtalu, iya nilan nadtalu na Rabbuna Allah, iya nilan Kadnan na su den su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tembu ba ntu u mengka makambegkas den su hujjaj tu nanihaji, na ndu den i kambegkas nin siya sa kanu malabis al-ihram. Na ulian u kinadtaubat nin, kinadsambayang nin sa kanu ntu dua ka rakaat atawa ka sandan sa kadakel nin a kinapagistighfar nin, na mimbanggala sekanin sa malabis al-ihram, na iya nin den madtalu ba na kadtalu nu a inukitan atawa kapinggabu ku Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tu ba su labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Sabap sa kanu ntu ba na nag-istikmal den su langun-langun u siran. Na iya ntu pakaidsa salkitanu siya na ngin tu mambu sekitanu? Na ngin i kambida-bidayan tanu? Da den kambida-bidayan tanu siya sa kanu istikmaluddin, atawa ka siya sa kanu kapedtuntut tanu sa kanu agama tanu agama Islam, siya sa kanu kapedtindeg tanu, kapedtatbik, kapag-implement tanu kanu agama tanu agama Islam, na mamagidsan tanu bun sa kanu kanilan antu, iya nin bu kambida na silan na tinaufikan u Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa nakaangay silan lu sa kanu Masjidil Haram, antu ba i walay nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na sekitanu mambu na iya tanu makaidsa kanu ginawa tanu. Na ngintu mambu pakaangay tanu bun, pakanggulalan tanu bun mambu su kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a su sekitanu siya a da makakanggi sa forsa a makaangay lu sa Baitullahil Haram ka manihajji, na ngintu magangaang tanu pan sa kanu kaangay tanu siya sa kanu manga masjid? Iya mapia sa lekitanu na kagina namba i inenggay sa kanu manga miskin nanggu su fuqara, antu ba i kapanihajji nilan, hajjul fuqara'i wal masakin, na su kabagangay tanu, kabagangay nilan siya sa kanu walay nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, siya kanu dalpa tanu, na entu ba antu i equivalent na kapanihajji, kanilan antu a kapanihajji. Iya bu na kambidaya nin na kagina su manga gastu, na masla den a gastu nu silan antu, kagina tinaufikan silan nu Allah, ugaid na siya sa kanu ta'rifan u kadsambayang, ka-perform ka su sala sa jamaan sa masjid atawa ka jamaat, waktu na jama, na makamana-mana iya nin maana na nanihajji su taw atawa ka su manga miskin nanggu su fuqara, fakir, na mamba i lekanin a ukit a kapanihajji. Sabap sa kanu entu na iya nin madtalu tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala nu silan antu a maritiaya: Rabbunallah summa istaqamu. Niya ba na bitiala i kadtaluan niya sa iya tanu Kadnan. Wagib a masimba tanu na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mauli lu na magistiqama. Ngin i pidtalu a istiqama? Niya pidtalu a istiqama na maginuntulan siya sa kanu agama tanu a agama Islam. Panun i pasin i kapaginuntulan? Langun u galebekan tanu, langun u galebekan. Su kadtalu tanu, su galebek tanu, su kanditaditalan tanu, su kapangingkanan tanu, enggu su langun u aksyon u langun u sekitanu a maginged a ulipen nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na pagistiqama i entu ba. Dikena ka iya pidtalu a kapagistiqama na nadtalu nu dila i pagistiqama sekanin, na inunta di nin kamelay siya kanu galebekan nin, siya kanu palangay nin i sabenar-benar na sekanin na nagistiqama. Babu, bapa, ngin gay a maana nin i pidtalu a istiqama? Iya nin, iya kapantekan a malemu ta a kasabut sa kanu pidtalu a niya a istiqama na katindeg ta sa kanaman ta. Katindeg u taw kanu kanaman nin sa sabenar-benar na sekanin na iya nin madtalu atawa ka iya nin claim kanu ginawa nin na Muslim sekanin. Tembu ba nadtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, min husni mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Namba i kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siya kanu hadis nin. Pun tig nin siya sa kanu mapia a pidtalu a niya a kaislam nin u taw, mapia a kaislam nin u taw, niya ba niya i kapagistiqama nu taw, na endu pegkapia su pidtalu antu a agama nin a kapagislam nin. Na iya tig nin mapia a kapagislam u taw, kagina mar'i na taw, na tarkuhu ma la ya'ni. Na su katagak nin tig nin sa kanu ngani-nganin a galebekan, ngani-nganin a kadtalu, ngani-nganin a itungan atawa ka endaw den san sa kanu enggagaisa, na da bun den katagan nin sa lekanin, na di nin bu entu ba enggetaben, di nin den entu ba undan i entu, enggu di nin galebekan. Kagina da bun den tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katagan nin sa lekanin i entu ba. Kagina ka kinapasampay bi den kami, ugaid na napaggula den ta su niya a bitiala nu Allah nanggu bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu hadis nin antu, siya sa kanu istiqama a pidtalu, na umengka da den katagan nin a bitiala na niya den temu i di den bitialan. Di den bitialan. Aden antu na mamung pan sa iposting pan atawa ka endaw siya sa kanu social media na mapa-comment pan sekanin asal nagkasabu, gada kebu i-comment u taw sa kanu entu ba a bitiala, na entu ba a bitiala dala den katagan nin a bitiala. Endaw den siya sa kanu pamageletan u sekitanu a maginged a Bangsamoro, nanggu siya kanu ped a mabaluy a maka-create sa fitna. Kagina niya ba na makabaluy niya ba sa pidtalu a niya a fitna, na di den masulut atawa ka di den mabaluy enggu di den matawag a istiqama su kamumuslim nin u taw umengka mamung sekanin kanu entu ba. Nantu ba nadtalu nu Rasulullah kanu hadis nin antu, niya den pinakamapia a kaislam u taw a kinlem nin kanu ginawa nin i Muslim sekanin na itagak nin den su ngani-nganin na dala den katagan nin sa lekanin. Abir nu makambitiala sa aden antu mapanda kita. Kagina aden antu na makin demeneng kakuyam bentu sa makapitna sekanin. Inunta da katagan nin a benal a manga bitiala, madakel i da katagan nin a manga bitiala, na niya den temu tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itagak den i entu ba, kagina lu ba pegkapia, entu ba i pidtalu antu a istiqama, kapia nu kaislam nin u taw, na umengka di nin den ulupan nanggu di nin den pakialaman. Ha? Siya sa kanu basa a malemu kasabutan u manga ali nami, na pakialamero atawa ka pakialamera. Na masikan siya ba sa tig i binedtuan ba a niya a social media a tig ilan a kapemarites a. Ha? A kapemarites a ba niya na masikan da bun den katagan nin i nan, na itagak tanu i nan kagina iya tanu gaganatan. Na surun su kasuguan nu Allahu subhanahu wa ta'ala sa kitanu, na ya tanu antu gabawangan na su kasuguan atawa ka da'wa nu shaytan, na shaytan a niya na aduwwun mubin, namba i kalaban tanu a mapayag na su shaytan, na kagina kakalaban tanu su shaytan, na di tanu man uyagan su kanilan a da'wa, anan tu na nelen ka andaw siya kanu manga post u kaped nengka na apiya di nengka bun kilala. Ka natawan nengka bu siya man kanu pakat nengka. Na inichismis nengka tig a kibasa un. Kantu ba i kapmarites antu. Na di ba nang beken u sekitanu a maginged. U ya tanu claim sa kanu ginawa tanu i tidtu-tidtu, ya tanu Kadnan na surun su Allahu subhanahu wa ta'ala, maitu sa ayat anan tu, a tig in na, innal ladhina qalu rabbunallah thumma istaqamu. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Na niya ba i kamaan tanu, na umengka naka-istiqamah tanu, na di tanu man enggirek, enggu di tanu mangandam. Kagina su Allahu subhanahu wa ta'ala na mana bun den su nangangguya kanu timpu nu nangauna a manga anbiya wal mursalin. Na apabila ka sugun nin su Jibril alayhis salam sa mufaja'an ka igtabang atawa ka tabangan nin, sabatan nin su ulipen nin a paritiya sa kanin. Na kumua tanu sa ped u a manga wadsanan na nakatalu bu i katawan ku a kinambaba a mufaja'an atawa ka mubasharatan san duy kinadtayu nu Allahu subhanahu wa ta'ala, kinasugu nin kanu Jibril, na nakababa sekanin sa magan-sa magan, na ikaisa na siya bantu naaden kanu Nabi Allahu Ibrahim, sa siya sa kanu kinaidtug sa kanin siya kanu entu ba a apuy, na endu niya kinaidtug sa kanin siya kanu entu ba a apuy a bangalaw-kalaw, na nasugu nu Allahu subhanahu wa ta'ala su Jibril, kagina sabap in sa kanu nele nin i tidtu-tidtu a istiqamah nu Nabi tanu Ibrahim al-Khalil, sa da ren nasisita nin sentensia sa kanu binaluy nu Allah a mapakay a panganian nin sa tabang ka su Allahu subhanahu wa ta'ala, na kena pedtulug, nanggu kele nu Allah subhanahu wa ta'ala sa samata-mata su angun-angun u binaluy nin. Kagina ka maitu na initu nu Allahu subhanahu wa ta'ala sa kiyap mata su Jibril alayhis salam, sa entu ba su kinadtayu nu Allahu subhanahu wa ta'ala sa qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ila nu ba, u kena nadtayu nu Allahu subhanahu wa ta'ala i su apuy antu na mabaluy a bardan wa salaman, endu sajahatra, na umingka bard bu, na ya kadtayu nu ped kanu mufassirin, timafsir sa kanu Qur'an, na ya nidan kadtayu, na u kena bu na ka iurupan ti wa salaman ala Ibrahim, na da ren muyag a apuy siya sa kanu dunya, kagina sabap in sa migkatenggaw den su apuy, di ri mapakay a magapuy, magayugan tanu, mangilutu tanu, sa ya tanu gamiten na apuy kagina migkatenggaw su apuy bantu ba. Sabap in sa kanu kudra nu Allah, na tig in wa salaman ala Ibrahim, na nanggu masajahatra, tig in, su Ibrahim untu ba apuy, na da sekanin matutung. Namba ren i tatanazzalu alaihimul malaikah. Apabila ka magistiqamah su uripen u Allah, na di ren sekanin mutaraddid. Di ren dua-dua i pamikiran nin. Upama nasugatan du panyakit. Panganin ta su Allahu subhanahu wa ta'ala, na angun kagina samaya na su manga ulama nu Irsad, na marakel ren samaya, pila kataw den, taman san u mambu na wafat kanu manga ulama nu niya a programa tanu, Irsad, na dayun i sponsor sa kitanu nu paganay antu papedtayan tanu a Vice Governor, saguna mayor den sekanin, na si kaluma nin minakasambi a Vice Governor. Na niya bun ba mustamir bun atawa ka balakaw sa bagisag bun, bagabanti. Na entu ba, ya tanu den panganin kanu Allahu subhanahu wa ta'ala, mayu ta bun katiagka, ugaid na sabap sa kanu niya a kadtayu nu Allah, na san den manga usud sa tiyan a manga ulama. Ana uman a panyakit sa kanu niya ba a timpu. Ped den su suwid tanu bantu, na ipun sa niya na taga ped tanu pan siya. Na itu masa nadtayu ni Abu Asraf antu, si Ahmad Taya, na nipun sa niya siya pun sekanin. Ugaid na samaya na u sa hospital, sabap in sa mayu sekanin bun kapasangan, Allahu yashfi, na gamutan u Allahu subhanahu wa ta'ala su entu usud tanu sa tiyan, maitu bun mambu si sakataw antu, si Muhammad, si Abi Hurairah. No, patin tu. Di ka su sakataw antu, si sakataw antu, tiapa na? Si Abi bun. No. So sa kaped anto a nauna pan sa kanin a midsakit. Na pangenin ta sa Allah, si Sheikh Abdurrahman Zakaria. Na nanggu so kaped ami anto, si Muhammad Suwaib, tu ba, si Muhammad Suwaib. Si Muhammad. Na nauna bun into sa kanin. Na iya tano pangenin sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na nia ba a kadtayo no Allahu Subhanahu wa Ta'ala nia, na so kinapambarakat in sa kano nto a manga anbiya wal mursalin, sa kano kinapababa nin kano manga malaikat a sinugo nin sa masafaat so nto a ulipen no Allah, na makasapali tano sa masafaat tano bun mambo, sa kagamutan so manga panyakit tano, kagina sabap in sa ndo makapaguntawal bun so agama tano a agama Islam, sabap sa kano nto ba a nakauma a manga panyakit na iyawa no Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sa di tano nggada-gada, kagina san sa kano kanggada-gada tano na talon so yakin tano, na aden anto na di tano makua so inidtatalama no Allahu Subhanahu wa Ta'ala anto. Sabap sa kano nia, na kagina iya tano maudhu a nia, na pidtayo a nia, kinomplito no Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kitano so agama tano a agama Islam, na ped bun nia a kapanutuma no Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kano dayem o Qur'an a di den mayugi so ulipen nin. Di den mayugi so ulipen nin a umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa pat timan bo i sikrito a pedtiakapan nin, pat timan a nia. Dayem ka pat timan a nia a pedtiakapan nin sa mapita magabi, ugaid na nayodap so langon-langon o ilmu, a ya nin maana na di makasibay so tau. Namba so kinadtayo no Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa dayem o Qur'an. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nia ba manga usud sa tian sa kano agama Islam, na kapaginugutan nia sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ped nia sa kano pidtayo anto a kaangkapan o kapagistiqamah no uman i isa sa kitano. Kagina umengka aden pon i tagak tano a di tano paginugutan, na ya nin maana na da tano makapagistiqamah, na iya tano nia kapamanggatas iya, pangenin tano sa kanino Allahu Subhanahu wa Ta'ala na sia tano ba maisa, sia tano ba makadsusud, sia tano ba makadtatagapeda sa kano pidtayo a nia al-istiqamah atawa ka pidtayo a nia agama tano a agama Islam, kagina namba man i tidto-tidto a napamedta no Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kadtagapeda no dua kataw atawa ka san den kano tau a midtagapeda. Na napamedta no Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nduken ka napamedta no Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kagina so manga anbiya wal mursalin, na katawan tano i siran na nabi no Allah nanggo sinugo no Allah, nanggo so siran anto a manga shuhada, so nangashahid sa kinaperang sa layan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mubasharatan atawa ka diritso, a da den hukuman in atawa ka di den kaimbistigal, na diritso siran sa kano surga no Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid mambo na nia ba napamedta no Nabi ba nia a makamana-mana gayebekan o tau. Sia sa kano dunya no Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mamuger i nia ba pedtiakapan, atawa ka mamuger i nia ba pegkuan, kagina sia sa kano paritiaya no tau sa kano dunya no Allah, paritiaya no tau sa kano adeng gay a mauli, ya nin maana na san den sa kano sia tano ba paguyag-uyag sa kano dunya no Allah, na langon-langon o gayebekan tano. So kabaket tano, na kabaket ta sia kano bitikan o agama tano a agama Islam. So kagina mauma den so timpo anto a da den masilong. Ya di tabiya na so bo so gasilongan o aras o Allah Subhanahu wa Ta'ala, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na panawagen in i nia ba a manga tau. Ntain i nia ba a manga tau a mayo na napamedta siran, napamedta no Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nanggo napamedta bun o manga diritso anto sa surga, na makasurga diritso sa surga, iya maito na so manga shuhada was salihin? Na nia ba so manga tau anto a nagupakat, nia ba so manga tau anto a nangalimuan, miggalimua siran, sa nto a kinaggalimua niran na lillahi ta'ala, na nto langon o gayebekan iran na lillahi ta'ala, manadaka siran na lillahi ta'ala, mbitiaya siran na lillahi ta'ala, nanggo da kabudto din a kambitiaya, na nia ba so napamedta no Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya maito na so tau anto a tahabbani fillah wa tafarraqa fillah. Ya nin maana na so dua kataw anto a tau atawa ka san den sa kadakel a nagupakat, mibpakat siran. Na ya nin nabpitasan, na pibpakatan, kinabpakat, na so Allahu Ta'ala, sabap kano Allah, na ya nin bun den kabpitas na sabap kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anto ba a manga tau, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pakaped siran kano pito timan anto a klase na tau a pakasilong sa kano aras o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga usud sa tian sa kano agama Islam, nia ba bitiala kitano a nia na manga makempet a bitiala, ugaid amaingka pagkauladen tano na maulad a bitiala, kagina pidtayo a nia al-istiqamah na maulad a benar, kagina maito ba san a bitiala ko anto sa mukaddima no bitiala ko sa kitano, na magidsan so kadtalo tano na istiqamah. Na sa maito ba sa pat timan anto a nabit ko sia sa kano ayatan, tig o Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na, ya Rasulullah, tig o Allah, idsapa ko kano nia kutika, waktu, so ped a bitiala na waktu asar, i sabenar-benar so ulipen o Allah, So tupo no Adam, na malugi den silan sa kano malugi, iya bo di, tabia, tig nin, na pagtumanan iya ikhlasin nin a manga taw. So, na maritiya kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So namaritiya ba niya kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nanggo so manga taw anto a iya nilan inibsasapayan atawa ka inibpapangindaw nilan, nanggo iya nilan inibpapamandoa, na so pidtalo anto a kambantangan, nanggo so pidtalo anto a kasabar. Sia sa al-haq, sia sa pidtalo a niya al-haq, na yapar sa kano bitiala no Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na so sia sa kano kadtalo, apanon i ukit a kambantangan nengka, qulil haqqa walau kana murran, apia iya nin kaadan i kena gaid mapia, atawa ka mapait i kaukit o nto a bitiala nengka, ugaid na sabap sa kano bantang i pangilain nengka, na iya kadtalo na so bantang, kaisa makua kano nto ba a dikena nto haq. Na nto ba i pidtalo anto, perbumben to sia kano istiqamah, perbumben to sia kano napamedtalo no Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa min husni mar'i. Sabap sa kano nto ba, na manga lusud ami sa tian sa kano agama Islam, sia menem sa kano temundug anto, as-sabr, wa tawasaw bis sabr. Na sia menem sa kano kapamagosiata, sa nto a kapamagosiata, na dikena kagina ka naukit sa sindil, atawa ka nasindilan, si girau, na masakit i ginawa nin kano ped nin, kagina nanget sa lekanin, ijabar sa lekanin, o mengka ka kagkatumanan sa lekanin kano nto a bitiala sa lekanin, ana katalingguma sa lekanin, atawa ka andaw den i nakauma sa lekanin a manga sia sa kano manga galbek, a manga problema, atawa ka andaw den sia kano manga bitiala, na nait sa lekanin, na magan sa magan, na jabar sa lekanin. Kagina nto ba nto, endu di sekanin makaawa, di sekanin mapitas, enggu di sekanin makaamung sa pidtalo no Allahu Subhanahu wa Ta'ala anto, tig o Allah, kinadtalo no Allahu Subhanahu wa Ta'ala anto sa, wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat. So taw anto a somaritiya sa Allah, nanggo so taw anto a nggalbek sa mapia, nanggo so taw anto a edtalo sa bantang, nanggo so taw anto a papamandoa silan sia sa kano pidtalo anto a katigkel nanggo kasabar. Niya ba niya i tiakapan tano sa kano uyag-uyagan tano sia sa dunya, na pagan-pagan den lon, iya tano pedtademan, na hadis o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam anto, na o mengka da bon den i katagan nin sa lekitano, na di tano den mamung bitiala lon, kagina aden anto na makin den makatashwish, aden anto na maka-create pan sa fitna, na al fitnatu ashaddu minal qatl, na makin den mapasang i manggula, o mengka ebkaselapan so isyu, na makin, iya tano manto itawal lon, iya tano itabang, na sia sa kano pidtalo a kapamando, sa endaw taman i magaga tano, sa endaw den sa kano bantang, na nto ba i ipapamandoa tano, kagina endu tano malepas sa kano pidtalo no Allah Subhanahu wa Ta'ala anto, mangalugi sia sa timpo atawa ka sia sa kano gay anto a mauli. Na nto ba i pangenin tano sa lekanin a Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na di tano maaden sa malugi tano ganat kano uyag-uyagan tano sia sa dunya, enggu labi den sa kauli tano sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagina uyag-uyagan tano sia sa kano dunya no Allah, na mana tano bo i niya bagukit sia, ka abiris sabil, atawa ka mana tano bo pendalas sia kano dunya no Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di somala, na muli tano bo lu sa hadapan sa Allah, la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, di man katawan tig o Allahu Subhanahu wa Ta'ala, di katawan o enten sa kano dikena katawan sa lekitano o endaw tano mauma ni malakal maut, sia sa kano manga liwaw no lupa, kagina ka maito, na magistighfar tano, nanggo edtawbat tano sa tidto-tidto a kadtawbat, taubatan nasuha, kagina niya ba niya i uyag-uyagan a kailangan, nasisita tano a uyag-uyagan, na kabalilintad a uyag-uyagan sia sa kano dunya no Allah, nanggo labi den a balilintad i uyag-uyagan tano lu sa hadapan sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga lusud ami sa tian sa kano agama Islam, da, sumpatan tano bo kano manga ped menem a gay, sa niya bon ba a radio station, nanggo niya bon ba a programa, Suara no Dato ding kano Kalilintad, insha Allah sa kano manga ped a temundug a manga gay, a maya bon ba, insha Allah, makambibitiala tano, sumpatan tano so niya a muhadara tano kano agama tano, agama Islam, panduan kano agama Islam, sa lekano den, ka sia kami den. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.